Dale, vamos recortando. Y este señor. Dale, dale. Sonríe. Te lo digo con este. Hola, ¿qué tal? Bien, ¿y tú? Ya hace tiempo que no te veo. Mira, ahora vemos a todos. Vamos, vamos. Que no me acuerdo cómo se llama. Que sea, ¿eh? No. ¿Qué pareja? Aquí hay que ir bailando, ¿eh? Ya con esta mañana que me he puesto a hacer faena en casa, con todo. Vaya, que vaya al Vaya, que vaya el